Hello, nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws na yom, zoo siab rov qab los ntsib kuv dua na yom. Tau ib qho no los kuv kuj tsis los ntsib nej cov me phooj ywg, cov me nkauj muam, cov me txiv hlob txiv ntxawm txhua leej txhua tus nyob rau saum huab cua no los vim hais tias kuv mus tsev tuaj lawm los kuj zoo li tsis xis neej thiab na yom. Tam sim no kuv rov qab tuaj nyob rau ntawm koom ti, peb lub koom ti na, nyob koom ti ces nyob rau ntawm no, nyob rau qhov tom nraim zog tom no no cov phooj ywg sawv daws. Kuv tsis xyeej los kuas nam nej sawv daws saib los vim hais tias huab cua tsis qab thiab kuj tsis xis neej ho ntau ces kuv kuj muaj me ntsis mob thiab ces kuj zoo li tsis xis neej rau yus tus kheej thiab ces kuj tau nyob ob peb hnub hauv foom no kuj tsis zoo ib yam tias tsis txawj khwv li thiab na yom. Tsis txawj zoo thiab ces kuv thiaj li tias ua ib siab mus yuav tshuaj los noj tas na. Yog cov phooj ywg sawv daws na yog muaj ib qhov kev kuv tu siab tshaj plaws thiab. Yus ua neej nyob ces yus yuav mus ua dag ua zog qhov twg los yus kuj yuav muaj tias tus kwv tus tij tus xeeb tus ze thiab thiaj li tsis muaj ib txoj kev tu siab rau yus thiab na yom. Vim hais tias yus mus yus ib leeg xwb ces txoj kev noj qab nyob zoo yeej yog lawm, tab sis yog txoj kev muaj mob muaj nkeeg no yus kuj xav tias tsis muaj ib tug mus laib hlaub dej rau yus haus thiab tsis muaj ib leeg ho yog tias mus yuav tshuaj rau yus noj na yom. Tsis hais tias yus tsis muaj nyiaj es yus ho yuav txais lawv lwm tus nyiaj mus yuav na yom. Yus twb muaj nyiaj tab sis yus mus tsis taus yom. Yus muaj nyiaj mus yuav, yus muab nyiaj rau lawv, lawv twb tsis mus yuav tshuaj rau yus noj na yom. Txawm tias yus mus los yus twb mus tsis tshua taus na yom. Vim zoo hais tias lawv tias ib yam tias Nyab Laj hais tias hoa mắt chóng mặt tej ces ho ua yus kiv kiv thiab na yom, ua yus qhov muag daj daj no ces yus kuj cab tsheb los kuj mus tsis laib thiab mus hais tias kev taw los kuj zas zas thiab na yom. Ces tu siab tshaj plaws na yom, kuv tuaj txog na no ces kuv kuj tias vim tsoov cov ntawd thiab ces raug cov ntawd ces kuv kuj tsis khwv neej tau ob peb hnub no lawm na cov phooj ywg sawv daws. Tam sim no ces kuv thiaj nyiam qhov toom rov qab khwv lawm na yom. Cov phooj ywg sawv daws nej kuj tso siab thiab, tam sim no ces kuv kuj tias rov qab khwv los lawm na, rov qab zoo lawm. Tab sis tseem tshuav me ntsis lub suab tsis tshua zoo ho ntau xwb na. Nyaj tab sis vim yuav khwv lawm thiab. Tab sis mas yog tu siab tshaj plaws cov me kwv tij sawv daws. Yog nej leej twg mus ua dag ua zog qhov twg no ces ho yaum tus phooj ywg thiab cov uas yus niam yus txiv yug los yus kuj coj thiab na, coj tus puav nrog yus mus thiab na. Yog lawv txaus siab nrog yus no ces kuj ua ke tib tau thiab. Vim tias muaj mob muaj nkeeg tej ces ho tau sib txib sib hu thiab. Luag yog cov neeg uas kwv tij sib yug koom ib plab nqis los ces luag yeej los noog yus ib lo lo hais tias me tij los yog tus kwv thiab koj puas tau xis neej me ntsis los ho koj puas tau zoo, los ho yog tias mob heev zog los yog ho tias ib nyuag khwv me ntsis lawm, ho muaj tus los noog li ntawd na. Zoo li kuv tus no ces tuaj ib leeg xwb ces tsis muaj neeg noog li os. Txawm tias yus txawm zoo li cas los lawv tsis muaj neeg pom kiag li os, tu siab tshaj plaws na. Yeej muaj ob peb tug kwv tij Hmoob nyob ze ze ntawm kuv thiab no mas, peb pw ua ke kiag thiab xwb tab sis mas lawv tsis quav ntsej noog yus ne. Yus yog tus tib neeg uas yus kuj tsis nyaum thiab tsis phem thiab tab sis mas xyov yog lawv ntsia mus rau qhov twg lawm. Tab sis yus kuj tsis tu siab, vim tias muaj tej txoj hmoo ho yog tias, tej niag txoj hmoo ho muab sawm rau los hais tias yus ho yog tsis muaj phooj ywg na. Tab sis kav liam thiab, vam thiab cia siab tias nej cov me nkauj muam thiab cov me tias tij laug sawv daws, vam thiab cia siab tias sawv daws puav leej yuav noj qab nyob zoo thiab xwb. Thov kom nej sawv daws muaj txoj kev muaj yeej thiab xwb na yom. Nej tsis txhob muaj mob muaj nkeeg na yom, thov kom sawv daws puav noj qab haus huv na yom. Tam sim no ces uas kuv yuav muab chia sẻ mus me ntsis, kuv yuav muab chia sẻ mus txog me ntsis ntawm uas cov peb lub koom ti uas nag hmo peb ua hauj lwm tau sản phẩm npaum li cas na yom. Thov caw peb ho mus saib me me ais ua si no yom, ua qhov kev lom zem xwb na cov phooj ywg sawv daws. Yog tias leej twg tsis tau like ho los pab like pab đăng ký rau kuv, pab chia sẻ rau kuv thiab no los pab txhawb dej siab dej ntsws rau kuv thiab no yom. Ua tsaug rau nej sawv daws ho nrog kuv mus saib qhov no na. Nag hmo ces uas peb kuj ua tau sản phẩm ntau tshaj plaws li no thiab na yom. Ua tau ntau tshaj plaws thiab cov phooj ywg sawv daws. Peb muaj ob peb tus Hmoob xya lawm, ob peb tus niam txiv kwv tij neej tsa Nyab Laj thiab ces uas peb ib choj li no yog muaj tau xws li kaum peb plaub tus thiab na yom. Ces nws kuj ua ib pab xws li loj loj li no ib pab yog li tias 200 txheeb nyiaj thiab na yom. Ces ib hmo li no yog tau rau rau siab ua thiab no siv siv zog thiab mas tsis liam no ces nws kuj laib xws li hais tias muaj nees nkaum puas lub tej thiab na yom. Nees nkaum lub tej ces nws kuj ib pab 200 tej no ces muaj nees nkaum puas lub tej thiab no ces nws kuj tau li yog nyiaj kuj siab kawg thiab na yom cov phooj ywg sawv daws. Qhov no ces kuj nyob rau teb chaws deb deb thiab ces yam li no nyob deb deb thiab ces qhov no ces nws kuj nyob rau qhov yam Hà Nam li no ces tỉnh teb chaws Hà Nam xwb ces ua tias cov phooj ywg yog tias leej twg ho nyob rau ntawm uas peb lub Việt Nam no, Hà Giang tej los yog tias los Lai Châu yog tias Điện Biên tej no yom, ces xav ua no ces kuj niam noj tsiab peb caug tas seb xav ua no ces kuj tuaj ua thiab mas, yog no ces kuj zoo tshaj thiab na. Nyiaj xwb tsis txhaum cai no yom, xwb ces tsis txhaum cai. Tam sim no ces băng tải no twb khiav li no xwb na, băng tải no ces twb khiav li no xwb peb yuav so na yom. Tam sim no ces twb yog tias 10 teev na yom, 10 teev ib tag hmo na peb yuav so ces peb kuj so băng tải qhia thoob li no xwb. Lam tib no. Tsa cov no txog cov ces peb kuj so li no. Tam sim no ces yog tias lawm thiab na yog sawv daws. Saib saib này cả trên cả dưới thì nó cái này nè.